Ao ko na mauri ngkoe ae ko a manga ongora naba n te tairiki aio nakon ara tamnei rinanon te taninga. Aio manga reitan naba ara kaongora ke ara kaotioti n ara karaki are Te tangira ae e ribuaka, are bon rongorongon maiun te teinnaine ae Nei Denise. Ao ti a roko raoi ngkai ni mwakoro 14. Imwain ae ti waaki nakon reitan ara karaki, ao N na kaoka moa tokira n te wiiki are nako. N te wiiki are nako ao a tauraoi ni kiba nako Biti Nei Denise ma raoraona ngkoa ni kawai ake Nei Toka, Naua, Eritai ao Nokes. N te tai naba arei ao e a aki reke rokon Tioti ni kabwaka, bwa e taku bwa e teke rabwan ana kaa n te Nippon Causeway. E tau ma ti nang tauraoi n reitia nako bwa tera te bwai ae e a riki imwina. Eng, a tekateka ngkai n aia kaintekateka aika kakaokoro teuare Eritai, Naua, Nei Toka ao Nei Denise. Ao are a teimatoa naba n rin nako bwa tintia ni kaea neia n tekateka. Bon te namakin ae moan te okoro irouia ataei aikai. Ngkai aio ai bon tibwa aia moan tai naba n toka n te wanikiba ae bubura ae a tuai man totoka iai mai mwaina. A boni kuri n uakaan naba aia kaintekateka n te aro are a boni kona ni kakaraki naba i bon i marenaia ni mamanekangare. Inanon te rin nako anne ao a nora naba Nei Mina are raoraoia Tioti man te reirei. Ie, Denise, ngaia bon kaain naba te kiba ngkai Nei Mina ke? Ai eng, tao e tibwa roko ke bwa ti aki noria ngke ti check-in. Ai, anne e na takataka mai ia ngkanne? Ia, kam a kaori ngkami n aki nonoa ni kiba, ko mamanga tarin John. I ongongo naba te akana te n Eritai. Ke, boni kakaraki te aba ao Naua e nang tauan nano n taratara tinaniku man te winto. Ko maiu bwa ko tena ma te winto. Ko a kakaongoira ngkana arona bwa e riai ma ungan bulalan. Kam rang kirei ke? Ngai a roko irou te nanokawaki. Ti nang bon nako raoi ke ngkana? Ai anne. Ti na ibere ngkai ni mwananga ni kaea nangin te aba are ko uaiakinaki ibukin te aba. Tao bon anne. Mena aka. Kangai rang kamarin naba nanon te wanikiba. E, Nokes ae ti karin nako. E, e rang nimata ni kakannoi ni mwaane bwa ngkoa e a rang mwatai nanon te wanikiba. Ia Nei Toka, ko rang kirei ke? E bon kiba nako te wanikiba, tao bon ti ngkoe ae ko na tang nanokawaki bwa ko bon mini kirei. Ai, ngaia kam a kaman toka ke? Iraua am seat number ngkoe Nokes? 17C. 17C? Ko na mena ngkanne ikai? Bwa ngai 17B. Ia, nora. E na manga tekateka ikai Nokes ma e a nang mena. Ao kai eng. Ao ngkanne, N na mena rarikin te winto ma ko mataunaki bwa N na tii rarikin. Te tikiraoi ae bon ti mataunaki bwa e bon ma. Tiokira. Kam kaain tekateka? Iti aikai. Mera. E tiaki ngkana kaain tekateka. Io, bwa I ongo. Inanon are e mena nako ngaira ara kaintekateka, ao ngkai ti bon bane ni kotira n tekateka. Ai antai ngkanne raora n tekateka n ara karinan kaintekateka aikai? Denise, kam a kaman roko? Eng, ti a bon kaman roko naba. Ao ai anne aron te ia inanon tekateka ae ni karokoa ae a bane n toka raoi bwatintia, ao ni moanna n tatauraoi te wanikiba ni kabuea imwain ae e nang kiba nako. A bane n tekateka ni kainabwabwa, ao e a tibwa roko angin te nanokawaki, ngkai a ataia bwa a nang bane ni kitaniia aia utu ake a tei bebe n te oo n tataninga kiba nakon te wanikiba. Bula vinaka, ladies and gentlemen. The captain has turned on the fasten seat belt sign. If you haven't already done so, please stow your carry-on luggage underneath the seat in front of you or in an overhead bin. Please take your seat and fasten your seat belt. And also make sure your seat back and folding trays are in their full upright position. If you are seated next to an emergency exit, please read carefully and the special instructions card located by your seat. If you do not wish to perform the functions described in the event of an emergency, please ask a flight attendant to reseat. We remind you that this is a non-smoking flight. Smoking is prohibited on the entire aircraft, including the lavatories. Tampering with, disabling, or destroying the lavatory smoke detectors is prohibited by law. If you have any questions about our flight today, please do not hesitate to ask one of your flight attendants. Thank you. Mwaane, a nang beberaoi taan mwakuri n te wanikiba aikai ke? Ao tiaki ti ngaia bwa a nang titi raoi naba. Eritai, e a tau te bwin meang iroum. Ani kani maroom bwa are mia break te wanikiba ko a buna naba e a kona n kaintekateka nako. Toka, e na bon roko am bong ke. Ko rangi ni keb ma mwaat. Mwaane, kanga ngkoa aron are ngkana ko kani moi. Anga naba te bwatin are e a tau bwa ko na kotoia. Ngaia ae i eta aio. Hei, e a ura taura mwaane. Ui, e a ura tauran te wanikiba. E a ura tauran te wanikiba. Ia, Eritai, tera ko karaoia? Kangkam ne. E, a kabwaia nako nanon te bwai aio. E are e a ura taura. A kabwaia. Can I help you with something, sir? Io, n ongora iroun Eritai. E bon te ran ruabua taina aikai. Taonaki te bwatin ao a roko naki. Mwaane, a kabwaia nang bwainang. Can I get some drink, ma'am? Sure. Staying hydrated is important on this long flight. But can you wait until the plane takes off? Oh, no worry, ma'am. Thank you very much, sir. I will get back to you once the captain turns off the seat belt sign. Ngke bwa e a nang mera nako win ne n te taetae n I-Matang ngkai. Mera kanga ko mera ke Eritai. E na kami na rake te momo e mon te saka are. E a bon waaki te kikira irouia Nei Toka ma Eritai ao Nawa. Ao Nei Denise ma Nokes, a bon kaina bwa bon akea te bwai ae maroroakinna. Bon akea kaain rarikiia bwa ti ngaia n tekateka n aia karinan arei. Ao temanna te aomata, e a tabe ngkai ni kakaninganinga ma aia kuia, bwa e na ere Nei Mina. E a tauraoi ngkai te wanikiba n te tai aei. Ao ni bane rerena i nanon te marae are Bonriki. A bane n tarai winto, ao mani kaboo nakoia aia utu, ake a noria n tei i rarikin oon nako te marae. Ao i nanon te tai ae rangi n uarereke, ao a kunea bwa a mwemwerake, ao mani kiba i aon taian aroka, ao man roko naba i aani karawa. Nei Denise, e kakamwakuri baina, ao ni kaini matana, bwa e rangi ni mara ni kiban te wanikiba ae bubura aio. Denise, i ngkanne te kiba. Ae e a kona baim. E, e a rang kamara kiban te Fiji Airways. Anga tiaki a kakinna are, ti a Kiribati are kanga ko bon relax iai ke. Ti kiraoi bwa, ai bon mena ikai. A, ko rabwa Nokes. Ia, e a raoiroi man kakabaim, ko rabwa. Denise, e a rang ni maan te tai n aki nono ke, ao. Ma e rabwa bwa, e a kona n aron te moanmoaningkan ara reirei ke. E, ngaia. Ia, e tabuaki ngkai te manging. Ia, an kawara ngai, tonga bwa iai te bwai ae N na tuanga. E bon kona ma, are e taku ngkoa ana kabwarabwara taina arei bwa, e ti kona ni manging te bwai ngkana e a mate tauran ana kanikina te roo. Ma e tuai mate bwa, are e bon maiu naba mwina. Nanona ko aki kona moa ngkai ni kabwara am roo. Ia bwa ngaia ae e bubura. Ma ko uara moa ngkoe Denise? I ongo ae ko ira ara bikiniki n wiki aika nako ma. Ngai I aki roko bwa, e manga aoraki au unaine arei. Ai, e a ngiri n te bikiniki ngke anne. Ao a taku bwa e aoraki tinam. Ao bon tiaki moa taina. E kakawaki riki ngke e aoraki tinam. Bwa ngaia anne. Ao I ongo ae ko iri ao, ai bon ti kaan ao I a kiba naba man te auti nakon te tabo ni bikiniki ma. E nang kanga akea raon te unaine arei. Ngaia, e a bon aki reke nakonakou. Ngaia anne. A tera am iango ngkai Denise ibukin te bwai are I reitaki ngkoa iai man ngke? Ia, e a ti te boi kiiwa ni kakaraki i aon anne bwa are. Iai naba ngke aomata aika i moara ao iai naba aika i akura aikai. Ti a manga bon maroroakinna i Biti ke ni bon anga raoi nako bwa e a kiiwa n te teni kawan. Ngaia. Ti kiraoi bwa ti a manga bon maroroakinna n te tai ae anga raoi ke. Ko ataia, I rangi ni kakaitau ngkai e a tibwa riki au tai ni maroro ao n tekateka i rarikim ma. Tai tabe iroun anne bwa I rangi ni kakarinako n taai nako n am iango. Ia, ti te boi ae mena te kanikina arei ke. Tao tera ae ti nang kona ni manging ngkanne ke. Ngaia anne. Ladies and gentlemen, the captain has turned on the fasten seat belt sign. We're now crossing a zone of turbulence. Please return your seats and keep your seat belts fastened. Ia, te bwai are e nang mea kua. E a ruru te wanikiba bwa e a un tabe ma tinang. Eng, tera ae e na aki taka kamwakuri ao. Ti na aki kauti iroura ma. Kaeti karaoi bwa bon ti te korokoro ae uarereke. Ia, I a rangi ni maku. Ia, taiaoka. Ia, taiaoka, ko na bia utos. Akea te kanga Denise, ko ni bwai moa. Tai maku bwa I bon mena i rarikim ma. Ti bon nako kaburea arau ke. Kanga iai nako buakan kanoan te bong anne i aan karawa bwa e korakora te nang, ai ngaia are e teimatoa te bairati ni kanakoraoa butina i buakon te buaka anne. Nei ere Nei Toka, e toka matana irouia Nei Denise ma Nokes, ao man aki toki mwangarena irouia raoraona akekei n aekakiia are a taubai. Ma Nei Denise e aki nanonna n are e a bon rangi ni kan ni kokonaki baina iroun teuare Nokes, ma e bon rangi ni mamaaka te buaka i aan karawa. N te kaintekateka ae aki rangi n raroa, ao Nei Mina e a bon rangi ni katoka ngkai matana, ao man rawea tamneina n ana mobile ni kataia n rawea tamnein Nei Denise ma Sos n taubai. E a mani raoi te bwai are tao arei n te kabane. E a bon rang kabwarai te aba, ao bon taraia ngkanne. E a bon tibwa raba nako mai matan Sos, ao e a karaoa naba arona arei. Eti raoi, e reke au tamnei nako akea nakon Sos. Eritai, e a kekeweiko naba Nei ere Taubai ao e na okiriko ma nnem. Eritai, kam bon taekina ni mami ao e a waaki Nei Ende ni buti ma ana bwai koraki. E rawa ngkai a rawa ni kibe. Kanga e a kan tawano. E tuai kan rawa ngkoe. Ko rangi n ingainga. Excuse me, sir. What would you like to drink? We have milk, coffee, juice, and water. E a okioki raoi naba te nang aei. E a tia aron nau. E a oti mwin te kauti ke. Juice, please. I don't drink coffee. Okay, here's the juice. Anything else, sir? I'm good now. Thank you very much, Miss Linda Trail, right? It's on your name tag. Right, sir. Want anything else? Thank you, Miss Trail. I'm good now. Ei, ko iranna Eritai? Ti kuira ma. E tau ma e na ori kami bwa e a kona ni kangkangina ni maiu te juice aio. A rang kiria ataei aikai, ao Nei Denise ma Nokes bon te namakin teuana irouia. Denise, I ataia bwa ko manga buaka irou ngkai te tekateka i rarikim. I ataia bwa am iango ao am tangira e mena iroun Sos. Tai raraoma bwa I karinea nanom ni kabane ma I bon ti memena i rarikim n taai nako bwa raoraom ao te tia buoka am kanganga ngkana iai. Ngkana iai am kanganga inanon menara i Biti ao I ataia bwa I tauraoi ni butimwaeko ni buoka am kanganga anne bon aroia friends. Ke kanga Denise? Tai maekinaio, ko karon reitakira ngkoa are mai mwaina. Ko nang bati n rabwa Nokes. Ao I rang kukurei ngkai ko taekina anne mai nanom. Ngkanne bon akea raoi au kanganga bwa I a manga araniko bwa bon Nokes are I kinaa n te moan tai bwa raoraou are I nang tatangiria. Bwaai ni kabane ibukim Denise. Ko rarabwa raoraou. E kanga aron maekam i Biti? Ko na maeka ma Nei Toka? Bwa I aki raoi koaua bwa e kanga. Are ti bon bane ngkai ni boou iai ke, ma I bon norana. Are a na bon advise ara seniors akekei ngkana ti roko bwa e kanga arona. Ngaia anne. Ngaira kanga akea ara kanganga bwa ti kai rent ngaira aikai. Tao ti tibwatibwa naba boon ara rent. Ma ti na bon seek advice bwa tao e nga riki ae te kabanea n tamaroa. Ia bon anne. E na iraanaki Nokes ke. Ma kai ti nang katauraoi nakon manga kiakinan ara ririki aikai imwaira aikai. Aio ngke ni manga reke iroura kingin te bwakabwai aei. E tia anne Denise. E a bora te aba n te bwai ae te aki mwakuri aei ke. E rang kanganga reken te mwakuri n taai aikai ma. E tia anne. Ti na manga kekeiakina are imwina bwa ti uara iai. Ia, kanga iai nai mena iroun te mi. E a roko Nei Ende ma ana aine kani moi. Ke n ra. Ia, ti a rang bebwe. Ngaia anne. Te moi ma tera ni mem ke? Bula. What would you like to drink, sir? Milk for my lady here and coffee for me, please. Eng, e a bon waaki kanoan te miniti ma te aoa iaon te Fiji Airways ni karokoa aia tabe n uakaan ma rokoia n te aba ae Biti. Denise, tara anne e rang n roko te aba ke? Ti tabo ma I a nora te aba ma. Kanga e rang n koro ke? Bwa e kiri tabukibuki ao e rangi n rababa. Ia kanga kangai. Ie, kai e koaua. Ai bon tia karon Kiribati are e riai ao ko bon nora naba te rain ae i rariki. E tiki iaon taari ke. Ao bon nora ngkanne aei. Ia, e rang kiri maungaunga ke. Toka. Tara mwin to. Ia, kai yes. Eritai, ao ko a tia n maunga ke ko kaman aroki bwa I a mai bon riki. E a bon tia n te aba aei. A rangi ni mwaiti maunga ke. E a bon aki riai. Nau, nau. Bwa kanikiro bwa I a ngkoa ko a kan nora te maunga. No, e aera no nau. E a tii rawa naba ni kan ira te aki nono maunga ke. N na rawata te aba iroun te aomata aio. Ai ngkoa e bon tia ni mwamwananga nako tinaniku mai mwaina. Ke bon te aomata e bwaka butona ao tuara bwa I a baiang ke. Ai na kani antai. E na bure toromi ke. A kan nongongo tai nai na ke mai bia ke. N na kabwaka au ke. Flight attendants, prepare for landing, please. Cabin crew, please take your seat for landing. E a tabe ngkai ni kiba te Fiji Airways iaon rabwatan te aba ae Biti, ao man tabe ni kakatauraoi imwain tikurikakina n te marae. Ladies and gentlemen, we have just been cleared to land at the Nadi Airport. Please make sure one last time your seatbelt is securely fastened. On behalf of Fiji Airways and the entire crew, I'd like to thank you for joining us on this trip, and we're looking forward to seeing you on board again in the near future. Have a nice day, and vinaka vakalevu. Denise, taraan ae e nang tiku te wanikiba ke, bwa e a moanna ni batete rikaaki, ao kanga taraan ae e rangi n nuananginang, kanga e rangi ni buaka Biti. Bwa kai eng, titebo e a rangi ni buaka bwa e a rangi n ro karawa. Kanga e a kakamaaku ke? Ao e aera titebo e a rangi ni maroa? E a kakamaaroa bwa ti bane n airi ao uringa are united we stand, divided we fall. So akea ara kanganga bwa we have each other. Bwa ngaia anne. Ao akea ngaira bwa e a tiku te aba ni marae n Nadi. Ia, e a mena ao e a uaia n Hivis. Ti na nako nano ma te bwai teuana. Barongai raoi ami bwai bwa e aonga n ae ti teuana mwanangara ao teira n te rain. Bula vinaka, ladies and gentlemen, and welcome to Nadi Airport. Local time is quarter past 3 in the afternoon. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelt fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. This will indicate that we have parked at the gate and that it is safe for you to move about. Please check around your seats for any personal belongings you may have brought on board with you, and please use caution when opening the overhead bins, as heavy articles may have shifted around during the flight. Vinaka. E a tena te wanikiba ma te gate n otinako, ao are a bane ngkai n otinako bwatintia. Imwin taian tutuo nakoia ni kabane, ao a ruorikaki ngkanne, ibukin aia bag ma uotaia riki tabeua ake a nako n anai n nnen bwaai i nano. A tei i matani kaintamwarake, ao man wingare bwa ngaia bon eti are iai kaintamwarake ae bubuti, ao iai naba ae aki. A ruo Nei Denise ma Nei Toka n are aki bubuti, ao naake mwaane a taku bwa a rimoaia n ruo n toua te kaintamwarake are e bubuti. Ai koro n are kam aki kaman reireiningkami n totokan te kaintamwarake ae bubuti n moan tian te tubomori bwai riki ikekei. Ao anne tokina. Ti a aki tabe iai, ti a boo i nano ikanne ma kam a mena n tani ara bag ma ara suitcase. A bane n reke aia bwai ni kabane ao a bane n otinako nako tinaniku. N rokoia ikekei ao a rangi ni mwaiti I-Kiribati aika a teibaba n taningaia aia koraki, ma bon akea naba temanna ae a kinai buakoia. A otinako ao man teitei ni ngangarengare bwa a nangi n akea imwina. A nori taian taxi aika mwaiti, iai aika taxi aika baabubu n tei i rarikin te terminal ae bubura. Ao a nori naba taian minibus, ao ai bon reti n aomata aika mwaiti ake a ririaki ngkai n te terminal. Bon ti Nokes are e a manga bon tuatua bwa a riai n rairi moa aia mwane n Aotiteria nakon te mwane ni Biti, ngkai a nang moana kabonganakina mai ikekei. N reken aia tianti imwina, ao a otinako. Ma iai te bwai ae a ataia ataei aikai bwa e riki. Naaka, e aera kanga e a rangi n rikirake ni karimatoa te ang? Ao karawa e a rangi n rotongitong. Io, titebo e a bon angaki n omo te ang aei. Antai aran te aine arei? Titebo e takaka. Kanga titebo n te I-Kiribati bwa e a tibu tanna. Taiaoka Nei Kua. E, naakai. Kam aki kawaekoa ngkami. Kam ataia ngaia iai te ang ni buaka ngkai ae e nang orea Biti. Kam na toki moa ia? Io, kai ti reirei n USP ma e a kanga ngkanne? Ti na nakea ngkai? Ia, e aki kona ngkai ni mwananga te bwati nako Suva. E a kainaki te kawai. Kam a tekeraoira, kam a kuri kangara ni kaweaki anang. Kakaea ngkami ni kaea taian utero aika buakani, bwa kam na katani moa ngkami iai. Ao utero ra ngkanne? Ti a bon aki ata te tabo teuana. Ao aio te taxi driver, ma bane mai. Bwa N na tuanga bwa e na nikiringkami n te auti n iruwa ae buakani ikai. Bro, can you please transport these students to the Tokatoka Resort? Ee, naaka, a ni kawaekoa riki ngkami. E a tauraoi teuaio n nikiringkami n te Tokatoka Resort. Bwa e buakani riki. Taraia, kam a kai buobuoki boon ami ruu. Ke ni bon ongora raoi ikekei buokami. Ia, ao a ni kawaekoa riki ngkami. Taraia, e a moanna ni karimatoa te ang aei, ao te bwai are e bwatata. E na bon rangi ni korakora angin te ang ni buaka aio, ma e na babaire ngkami taiaoka. Ao ti a katoka moa ikai n ongora n ara kaongora aio, ngkai e a boo moa ara tai. E aki totoki te nano ke, ma e a boo moa ara tai, ma ti a manga kaingaira nakon reitana n te wiki are e na roko. E a moanna n roroko ni kakaongorana te karaki aio, ngkai a mwaiti baika a kaitibo ma ngaai ataei aikai inanon aia moan weweeti. Ao kaain am kaotioti, are e riki bwa Nei Denise bon Nei Ruta Meana Tenemta, are e riki bwa Nokes bon Taremon Bitaki, are e riki bwa Nei Toka bon Nei Kiatara Tairati, are e riki bwa Naua bon Tabokai Koreaua, are e riki bwa Eritai bon Teraoi Teira. Ao ake a riki bwa air hostess ma taan tete iaon te wanikiba bon Nei Teboua Eritaia ao Nei Ruta Meana Tenemta. Are e riki bwa te bairati bon Tibia Ukietau. Ao are e riki bwa Nei Mina bon Nei Monika Kimataua. Ao are e riki bwa te aine are e buokiia ataei aikai ni karokoia n te utero bon Nei Buraieta Tuakari. Ao ai ngai te metanimone Simeon Tatiru, are I a tia n riki bwa te tia kabobonga karaoan te kaongora aio ibukim. Ko bati n rabwa n am tai, ao uringa bwa te tangira ae ribuaka makoro 15 e na manga oki roko naba ni manga reken te Moanibong n te wiki ae e na roko. Ko na matu raoi, ao ti a boo moa.